Ngonhaung ce au re, dazab zo ayo re, apyad ato mao so mungdao mae pao yang maho' qhid' mae, khyo shid' mhaug' bag dao re, dazab zo ayug yu gelang, dao zhab jham abang byid, asag' 25, 26, 27 re, lolhao jhao nghe' nae, ni nhag' lam myo jid', hid au khyo ding ding za qu wa. Myo khung re dagoe dagam ci. No ye lo ne gau khyo re, galho za ca lag qu yang. Lam lang taung su ye lo wa. Lo yo lo kaung khyo, khyo thaung davao. Magai makhe' ra khyo cam re, jung pyid' wa. Alao wa, ana mi wa. Nhag' myid myo jid' na khyo, ramo bino yi. Nhag' myid myo jid' ra au re, aira ru re, mada joe shi re, qhid' pyao wa, myid ji na mae, myao lhing jo. Aira myao lhing wa, lang zang mae, gyao boe, nae mae, gyad be mo, ci ro ga, myo jid' mae, ci ro ga, gu be mae, ru ga su. Aira khyo thang wa, to, gi ga za qu nae, ce khyo, ma khyo, pe lo ge re, myao, ma myao nae, qhid' mae, myo jid' ngoe to di, myao lhing geim za ga. Aira ra thao ding za lo nae qhid' mae ngad ra khyo ngad ra. Alao shi myao wa da qhid' a khyo bao na dao dao mae khe za khe lo nae qhid' mae da da khyo ngad ra. Ana ce cam mug su mae qu ra nae, ni ra nhag' lam myo jid' re. Khyo thang davao. Ni ra nhag' lam myo jid' re, dagoe gam jo. Da qhid' a khyo ding za lo wa ge. Amung magai ra khyo jung pyid' wa ding za lo mung. Magai khyo jung pyid' wa ge. Alao aung myaug ra sena, aung myaug ra byu na bain qo nae ga ru ngad ra. Alao wa, anhab' wa, myid gye ce lam mae gyo seim na ra go, alhab' wa to, se za na ra, myid to ra ro, thao tae kye qi ru, gye hyag' ru myid to mo za ngad ngad qe re, aira thao tae majoe joe din za lo ra re, khyo thaung vao byaug ra mo, myo khung gyo byaug ra mo, aira thao tae majoe shi ra re, qug khai qhug' lao, aira thao tae re lae byaug ra mo, tha lae byaug ra mo, gyo seim ra ngad qe re, byu wa myao sena mae myid dao to gyad va re mae. Ngo 20 zin byang ra pe na, 30 zin byang ra pe na, 40 zin byang ra pe na, 50 zin byang lo ngo pe na, 60 zin lo pe na? Aira ga to va mae thao tae dalan myid nghae to ra, airo za myid to mung qug khai qhug' lo ra au re, aira ru re thao tae malhai lo, qam ke' ra yaug wa byu na mae aung myaug ra yaug boe ru ngad ra. Anhab' wa byu na mae aung myaug ga ra ru wa, qug khai qhug' lo ra ba re, thao tae malhai ra yaug. Lemyan khyo ta re, ခက်ခဲတဲ့အချိန်မှာ ပန်းတိုင်ကို၊ စီမံကိန်းကို မပြောင်းရဘူး။ ခက်ခဲတဲ့အချိန်မှာ ပန်းတိုင်ကို မပြောင်းရဘူး။ ပန်းတိုင်ကြီးကြီးမားမား လူတိုင်းထားတယ်။ ဒါပေမဲ့ ခက်ခဲလာတဲ့ ပန်းတိုင်မရောက်ခင် ခက်ခဲရင် ဒီပန်းတိုင်ကို ပြောင်းတယ်။ စီမံကိန်းပြောင်းတဲ့သူက ဘဝကျရှုံးတယ်။ Ngonhaung sena mae, aira ngad. Amung ana ba ce cam mug dao mae go, ni ra nhag' lam myo jid' ra, ni ra nhag' myid go kharu myid to akhyo ding za myid yang za, qug khai ra go alhab' ra jung la, ana ci mae magai makhe' ra khyo thang alhab' ra jung la ca. Magai ra khyo thang mae, magai ra khyo ka ra ru, ni ra to da re ze she nhun ra ru, magai ra zo sho', magai ra lo mo, magai ra namyi, ni ra myo khung go kam ra ru, thug zog shi ra ru wa, ni ra to da bin zang re she lo nhun ra ru, khyo ko ko lo nhun ra ru, khyo kan kan lo nhun ra ru, khyo thaung vao lo nhun ra ru boe ra ye. Amung nga zo to ho' kha ngad ge re, yug yaug yug sena re zin za na ra myid to, ngo mi pho re khano zin lo pe na? Kai ca, ngo khano zin lo, ukhug pe re khano zin lo? Alao ce ana Bill Gates, migi mae အချမ်းသာဆုံး Bill Gates be ta ra. Amung ngonhaung amae လင်းသိုက်ညွန့် မြစ်ကြီးနား mae စာပေဟောပြောပွဲ do la ta မှာပေါ့။ မိဘဆင်းရဲတဲ့ထဲက သင်မွေးဖွားလာတာ သင်ဆင်းရဲခြင်းပြဿနာ မဟုတ်ဘူး။ သင်မိဘပြန်ဖြစ်တဲ့နေ့မှာ အချိန်မှာ နင်ဆင်းရဲနေတာပဲ နင့်ပြဿနာ နင့်ဒုက္ခ။ ပညာမရှိတဲ့မိဘထဲကနေ မွေးဖွားလာတာ ဘာမှမျက်နှာငယ်စရာမလိုဘူး။ နင့်သားသမီးသည် နင်မိဘနေရာပြန်ရောက်သွားတဲ့အခါ နင်ပညာရှိဖြစ်နေဖို့ပဲ အရေးကြီးတယ်။ နင်ကြီးလာတဲ့အချိန် ဆင်းရဲပါစေ။ Yaug cin be ma ca. Ngad ge re no bin gi rao re, no mamyao na ja a ca. Yam magai ra mae kho lae ge re be ma ca, no ba mi rao yam gai nae la. Yaug cin ni lo khug mae bu, ngad ra. Alao nyo na mug myid to ma byu li byo ra rao, jae bara thao tae mae. Yam gai ca yi, yam ba gai ca yi, boe gai ca yi, magai ca yi, boe magai ge re, boe gai magai ra ca, ngonhaung boe gai ca. Akhyo nga, ngonhaung zug maboe ge re, zug ge sang ra ca, pi zug ngonhaung ba sang ca. Ayo lo ca. Sena airo ngad, ngonhaung lo bain maboe ge re, lo bain re khyo ngonhaung qo na ra, sena, ngonhaung bag dung, ayo lo ca yi. Airo ngad ngad re yang, ngonhaung sena, byu qeim ra ru mangad. Nhag' myid, myo jid' yang to gyad va ru mae, zhaug qu yang. Ngonhaung ra ko daui ban mae lo gelang, yang nga zo to ho' re, nhaji mae zo tau boe ra mo alhab' mo re, maho' khyo shid' mhaug' bag dao khyo wa, nga pho ci khyo ta va ru ngad. Alhab' mo myid nghe ra tau da mae, jab byang ra, zo tau qe boe lo ge shao gyai cid' ju qe va.